On-èsté avou lès powêtes walons. Audjoûrdu, mi vélo m'a-st-atchèrî jusqu'à Fidenza, è l'Émilie-Romagne, èt dji vôreu bin lîre avou vos on powème da Marcel Hicter, qui s' tite c'èst Douris. Douris, c'è-st-on p'tit no, li no d'on pèrsonadje, èt vos-aloz vèy quî ç' qui c'èst, cit-ome-là, ci Douris-là. Douris. Assiou so si p'tit hame, li grand potî d' l'Èlas' modlêye po l' gros martchand l'ârzêye so l' panse d'on vâse. Tot doûcemint, so l' rodje têre, i stâre li neûr èmay, lûhant come on fouwâ èt qu'on n' ritroûverè mây. Li danse dès tchîvri-pîds potch'têye al cwène d'on bwès èt djêrich so l' bâcèle qui s' meûre al clére fontin.ne. L'ârtisse sint fruzi si-âme â coron di si spécê. Tot bablou d'vant s' tchè-d'oûve, i hoûte flâwi s't-alène. Prustich'rans nos 20 ans come li potî si-ârzêye, èt d'on bleû di steûlî f'rans riglati nosse vèye. Si dj' poléve mète dissus, qwand dj'ârè-st-ovré l' mène, come li fameûs potî : Douris epoiesen. Là, ni sèyans nin sbarés, li dêrène frâse, c'èst do vî grèc, in. Dji m' va vos discomèler one miète tot ça, pace qu'i gn-a tot l' min.me saquants bias mots, saquants mots qu'on n' si sièv nin si sovint, èt adon i gn-a l' prononçadje do payis da Marcel Hicter, qu'i s'î faut one miète acostumer. Adon, Douris, dji l'a dit, c'èst l' nom d'on potî. On potî, c'èst ç' qui fêt dès pots, in. Assiou so si p'tit hame. Assiou, c'èst l' participe passé do vèrbe assîr, dins l' lîdjwès, qu'ôte paut ça sèreût achî, mètans. Èt so si p'tit hame, hame, bin, c'èst l' façon d' prononcî à Lîdje, qu'à Châlèrwè, l'Ârdène, on dîreût, èt à Nameur, on dîreût chame. Hame, chame. On chame, c'èst qwè ? C'è-st-on passèt, one sôte di tchèyîre à trwès pîds, qu'on s'achît d'ssus po mode lès vatches, mètans. Ou vêci, li potî, l'ovrî, l'ârtisse, è-st-achî so on p'tit chame, p'tit hame, po fé s't-ovradje. Èt qui fêt-i, li grand potî d' l'Èlas' ? Èlas', bin, c'èst l' vî no dèl Grèce, dèl Grèce. Qui fêt-i, li grand potî dèl Grèce ? I modlêye po l' gros martchand l'ârzêye so l' panse d'on vâse. I modlêye, do vèrbe modler. Nin malauji, modler, c'èst come è francès, mins atincion qui li conjugaison n'èst nin l' min.me. Modler, dji modlêye. Po l' gros martchand, bah oyi, pace qui dji pinse qui c'è-st-on martchand qu'èl va ach'ter, li vâse. Èt don, l'ârtisse, Douris, si vâse, i modlêye po on gros martchand, on martchand qu'a d' qwè l'ach'ter, qu'a dès brokes, qu'a dès çans', qu'a dès cwârs, qu'a dès liârds. I modlêye po l' gros martchand l'ârzêye. C'èst qwè d' l'ârzêye ? À dès-ôtès places, on prononce aurzêye ou aurzîye. Èt c'èst qwè ? Bin, c'èst dol crausse têre, c'èst dol têre qu'è-st-aclapasse, qu'èst plakante, èt qu'on s'è pout sièrvu, bin, po fé dès vâses, djustumint, ou dès-afêres insi. I modlêye l'ârzêye, l'aurzîye, l'aurzêye, so l' panse, in, li panse, li vinte, pace qui li vâse a come on gros vinte. Donc, i dit so l' panse d'on vâse. Tot doûcemint, so l' rodje têre, su l' rodje têre, so l' rodje têre, i stâre li neûr èmay. I stâre, ôte paut on prononce i staure. Bon, vos vèyoz, dins s' walon, tot ç' qu'on prononce au à Nameur ou å à Lîdje, ça s' prononce â. I stâre, i staure li neûr èmay. Staurer, c'èst fé tchêr, vêci, fé toumer. Tot doûcemint, li neûr èmay, li neûr ou nwêr èmay. C'èst qwè d' l'èmay ? Bin, c'èst l' min.me mot qu'è francès, mins c'è-st-one machûre di totes sôrtes di finès pîres, dîreu-dj', qu'a one miète come li sortinance do vêre, èt qu'on sét mète è coleûr. Èt c'è-st-insi, avou cès-èmays-là, qu'on saveut abèli, gauliôter lès vâses do timps dès vîs Grècs. I staure li neûr èmay, li nwêr èmay, li nwêr èmay. Lûjant, lûhant, pardon, po l' prononcî come lu, lûhant come on fouwâ èt qu'on n' ritroûverè mây. On fouwâ, on fouwâ, c'è-st-on feu, in. Lûjant come on feu, lûhant come on fouwâ èt qu'on n' ritroûverè mây. Dji n' so nin on spécialisse, mins dji pinse qu'i dit qu'on n' èl ritrouvrè mây, mins pace qu'on n' èl sét pus fé come dins l' timps. On n' èl ritrouvrè mây, on n' èl ritrouvrè måy, on n' èl ritrouvrè jamés, pace qu'on n' èl sét pus fé, simplèmint, dji pinse. Li danse dès tchivripîds potch'téye al cwène d'on bwès. Li danse. Èt quî-ç' qui danse ? Lès tchivripîds. Lès tchivripîds, dji pinse qui c'è-st-on noû mot qui Hicter a fêt po dîre, vos savoz, lès bièsses mitolodjikes dèl Grèce qui sont mitan ome au-d'zeû èt mitan gade, mitan bok, pa-d'zos. C'èst po ça qu'i dit lès tchivripîds. C'èst, dji n' sé nin s'i faut dîre, c'èst dès d'méy-diès, dji pinse bin. Il ont dès pîds come dès gades, dès tchivripîds, ou come dès boks, pus rade, pusqui c'èst dès måles, dji wadje. Li danse potch'téye. Potch'ter, ça vout dîre qwè ? Ça vout dîre potchî, fé dès p'titès hopes. Potch'ter, on dîreut ossi, c'èst come zoubler a p'titès hopes, ou zoupler a p'titès hopes, sôtler a p'titès hopes. Èle potch'téye, li danse, donc, li vèrbe, c'èst potch'ter, li conjuguêzon, dji potch'téye, nos potch'tans. Li danse potch'téye. Atincion, vêci, on-z-èst au r'viêrs. D'abitude, qwand on danse, on potch'téye. Mins vêci, c'èst pus powétique, si vos v'loz, i dit qui c'èst li danse qui potch'téye, hin. Li danse dès tchivripîds potch'téye al cwène d'on bwès. Al cwène, c'èst lîdjwès, à Nameur, on prononce li cwane d'on bwès. Li cwin, si vos v'loz. Al cwène d'on bwès. Èt qui fêt-èle, li danse dès tchivripîds ? Èle djêrich so l' bâcèle qui s' meûre al clére fontin.ne. Al clére fontin.ne. Èle djêrich. Dji pinse qui dji l'a dèdja dit, yîr ou d'vant-yîr, djêri après one saqwè, on pout dîre ossi, c'èst pèyî après one saqwè. C'èst volu one saqwè, volu apicî, pace qui vêci, cès d'méy-diès-là, lès tchivripîds, il ont li no, il ont li r'loméye qu'i vèyèt fwârt voltî lès djon.nès comères, èt lès bâcèles, come i dit vêci, lès bauchèles, bauchèle, bâcèle, bwêcèle, come on dit è l'Ârdène, c'èst dès djon.nès comères. Donc, lès tchivripîds, ou pus rade vêci, i dit qui c'èst li danse dès tchivripîds, djêrich so l' bâcèle, pèye après l' bâcèle, glète après, si vos v'loz, qui s' meûre al clére fontin.ne. Atincion, èle si meûre, li bâcèle. Ça vint do vèrbe si murer. Èt si murer, c'è-st-on vèrbe one miète powétique qui vout dîre si r'wêtî, si r'loukî. Èle si r'wête, èle si r'louke dins l'êwe al clére fontin.ne. Èle si meûre al clére fontin.ne. L'ârtisse sint frûzi si-âme. Frûzi. Frûzi, on pout dîre ossi frum'jî. Ça vout dîre one miète come tron.ner, mins nin si fwârt. Frûzi, c'èst tron.ner one miète. C'èst nin tron.ner lès balzins come ça, come mi, non, nin come mi, mins dji cause vraîmint avou mès mwins, ça fêt qu'on-z-a one miète l'idéye qui dj' tron.ne lès balzins, mins frûzi ou frum'jî, c'èst tron.ner one pitite miète. I sint frûzi si-âme, l'ârtisse, pace qu'il èst èpwârté pa l' biaté di ç' qu'i fêt, dandj'reûs. I sint frûzi si-âme, èt ou ? Wice, èyu ? A coron d' si spècê, a coron, au coron, donc au d'bout, al bètchète di si spècê. Spècê, on pout dîre ètou, alez, c'èst cwâsimint l' min.me, mins vêci, qu'on pincê, come on dit à Lîdje, qu'on pincia, ca bin qui dji n' sé nin si c'èst vraîmint avou on pincia ou on pincê qu'on mèt di l'èmay. Dji n' sé nin, on-z-a qu'à r'wêtî dins Wikipédia, ou one afêre insi. Èt l'ârtisse, i sint frûzi si-âme, il èst tot bablou. Èt djustumint, dj'è causeû, mi chone-t-i, èyîr ou d'vant-yîr, il èst tot bablou, ça vout dîre il èst tot pèté, tot èwaré, tot paf. Il èst tot bablou d'vant s' tchèf-d'oûve. On tchèf-d'oûve, bin, ôte pau, on pout dîre ossi on tchî-d'oûve, ou on mêsse-ovradje, d'vant l' biaté di ç' qu'il a fêt, di st-ovradje. I hoûte, èt co li H, come dins hame, qui d'vint chame ôte pau. I hoûte, ôte pau, ça d'vint i choûte. I choûte flâwi si-alène, flâwi, ou à Lîdje on prononce flåwi, à Nameur flauwi, èt vos-èstoz malin si vos-ètindoz l' difèrince, seûye-t-i dit au passant. Il ôt flâwi si-alène. Flâwi, ça vout dîre div'nu flâwe, div'nu fwèbe, ça vout dîre qui ça d'vint pus doûs. Il ôt flâwi si-alène. Si-alène, c'èst si sofla. Il èst télemint bablou, télemint paf pa-d'vant li biaté di si-ovradje qu'il arive a pwin.ne a sofler. Qui s'inflâhî s'alène. Èt adon, Hicter candje tot-à-fêt d' loukeûre. Jusqu'asteûre, c'è-st-on powème causu parnassyin, si vos vos sov'noz di ç' qui vos-avoz studyî quand vos-èstîz è scole. Parnassyin, ça vout dîre qu'on vwèt lès-afêres d'âd'foû. Èt i gn-a rin, li scrîjeû ni cause nin d' li-min.me, ni di ç' qu'i r'sint li-min.me. Mins là, on candje di loukeûre, pace qu'Hicter nos dit : prustihrans nos 20 ans. Prustihrans, ça vout dîre nos-ôtes. Èst-ce qui nos-alans prusti nos 20 ans ? Prusti, ça vout dîre qwè ? Bin, ça vout dîre pougnî avou sès mwins, capougnî, mètans dins l' pausse po fé do pwin, ou vêci dins di l'ôrzîye po fé on vâse, dins l'ârzèye, po l' prononcer come li. Prustihrans nos 20 ans, pace qui quand on-z-a 20 ans, c'èst qwè ? C'èst come di l'ârzîye, di l'ôrzèye qu'i nos faut prusti, po 'nn' è fé di l'ârt, si possibe, on tchè-d'oûve, si on pout, one saqwè d' bia, si on sét. Prustihrans nos 20 ans, èst-ce qui nos-alans prusti nos 20 ans, come li potî si ârzèye ? Èst-ce qui, come Douris, nos-alans fé di nos 20 ans on tchè-d'oûve, ou djusse on moncia d'ôrzèye qui n' richone à rin ? Prustihrans nos 20 ans, èt d'on bleû di steûlî frans r'glati nosse vèye. Èst-ce qui, avou on bleû di steûlî, come on prononce à Lîdje, ou stwèlî à Nameur, qui fét stwèlî au pot, dins l' samwin.ne, li steûlî, c'èst ç' qu'i gn-a au-d'zeû d' nosse tièsse, là. Ça vout dîre, bin, li cîr, si vos v'loz. Pace qui ici, bin, steûlî ou stwèlî, vos m'aloz dîre, ça fét sondjî à stwèle ou à steûle. Ça vout dîre li cîr dèl nut'. Mins ça pout yèsse li cîr dèl djoûrnéye ètot. Èt ci, c'èst ça, pusqu'i dit : èst-ce qui avou li bleû do steûlî, nos frans r'glati nosse vèye ? R'glati, ça vout dîre taper dèl lumiére, ça vout dîre taper, èvoyî one fwate lumiére. Èst-ce qui, avou l' bleû do stwèlî, nos-alans fé qui nosse vèye, nosse vîye, ça sèreût come one fwate lumiére qu'on-z-èvôye, qu'on tape ? Èst-ce qui nos frans r'glati nosse vèye, dist-i. Èt adon, i n' dit pus nos, Hicter, i dit dji. Si dj' poléve mète dissus, su qwè ? Su l'oûve qui m' vèye va yèsse. Su l'ovradje qui dj' va fé, su mès 20 ans, quand dj' lès-aurè candjî à one saqwè d' bia. Si dj' poléve mète dissus, quand dj'ârè-st-ovré l' mène, li mène qwè ? Quand dj'ârè-st-ovré, ça vout dîre, ovrer, c'èst travayî. Quand dj'ârè travayî li mène di vîye, èst-ce qui dji pôrè mète dissus, èst-ce qui dji pôrè scrîre dissus, come li fameûs potî : Douris epoiesen ? Èt ça, c'èst do grèc, èt ça vout dîre : c'èst Douris qu'èl a fét. C'èst l' sinatûre qu'i mèteût, li Douris là, pa dès côps c'èst egrapsen, pa dès côps epoiesen, c'èst Douris qu'èl a fét, c'èst Douris qu'èl a pondu, qu'èl a scrît, qu'èl a mètu è coleûr, si vos v'loz. Èst-ce qui mi ètot, dji pôrè bin fé ça avou m' vèye, quand dj'ârè tot fét ? Si dj' poléve mète dissus, poléve, c'èst li subjonctif imparfait, in. À dès places qu'i gn-a, on dîreût pus rade : si dj' pôreû mète dissus, quand dj'ârè-st-ovré l' mène di vîye, come li fameûs potî, Douris epoiesen. Dj'a rovî dèl dîre, mins Douris, c'è-st-on potî, do côp grèc, vî grèc, qu'a viké di 500 ans à 460 divant l' Christ. N'alez nin crwêre qui djèl sé, dj'a stî r'wêtî è Wikipédia. Voilà. On fwârt bia bokèt por mi da Marcel Hicter. Èt nos-èrcauserans di Marcel Hicter, dji pinse, di-d'-ci deûs, trwès djoûs. Vos vîroz bin poqwè. Qui tot vos vâye bin.